Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Anat anot păng đei tơdrong pơlong lăng, noh jơ̆ kư̆m minh pah kơ lăm tơdrong arih. Mă khan bol noh bu, sơnăm dôm yơ dah arih tơ yơ kư̆m ưh kơ đei gơh wer đơ̆ng tơdrong pơmat tat. Lei nơ̆r Kră Yang đei bơtho lu bơ̆n pơm thoi yơ kơplah tơ'bơ̆p tơdrong pơmat thoi noh? Lu bơ̆n gô pơ̆k huŏng dah rơih iŏk rôp kơjăp tơ lăm jơhngơ̆m chang hmĕng đơ̆ng Kră Yang? Năr 'nâu, năr mă 1 khei 10 sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jessica Teed, kơ̆l 'bai Yak hlôi đơ̆ng dôm lu năr pơmat tat. Dôm kơ kial hơbŭt lăm chăl arih ưh kơ gơh wă weh wer. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei pơma khan rim năr đei tơdrong arih 'lơ̆ng ngăl kơplah lu bơ̆n kiơ̆ Kră Yang Yêsu. Tơplơ̆ dơ̆ng, nơ̆r Kră Yang đei tơbăt kơplah yak năm kiơ̆ Sư, lu bơ̆n gô tơ'bơ̆p tơdrong anat anot lăm teh đak 'nâu. Mă thoi noh, lu bơ̆n oei đei chang hmĕng yua kơ Yang Yêsu kĕ jei bơih. Inh roi kơ iĕm dôm tơdrong noh hei, wă kơ iĕm chơt hiôk yua kơ iĕm gơnang kơ Inh. Tơ ala teh âu, iĕm gô đei tơdrong anat anot, mă lei iĕm 'nĕ kơ sơngon hŏ, yua kơ tôm tơdrong ala teh âu thua kơ Inh ngăl bơih. Yôhan chăl 16 trong 33. Pơhrăm dơ̆ng kơjăp kơplah đei tơdrong anat anot jơ̆ minh tơdrong kăl kơplah yak năm kiơ̆ Kră Yang. Lei na pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n dơ̆ng kơjăp kơplah tơdrong anat anot truh? Yua kơ 'bônh dêh pơm kơ lu bơ̆n chŭr nuih na weh ataih đơ̆ng Kră Yang kơplah đei tơdrong pơlong lăng lăm tơdrong arih. Na lăm Hêbrơ chăl 10, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh kơ lu bơ̆n dôm tơdrong kăl kơ pơm wă kơ hlôi đơ̆ng dôm tơdrong pơlong lăng noh. Bơ̆n athei wei mă kơjăp tơdrong mă bơ̆n chang sơmĕng ei, 'nĕ kơ lui pơngiĕl Sư, yua kơ dôm nơ̆r Sư pơkă ưh kơ lah tŭk minh nơ̆r. Bơ̆n athei băt tơchĕng gah tơdrong pơlung băl, wă kơ bơ̆n đei đon 'mêm mơnat hăm pơm 'lơ̆ng. Bơ̆n 'nĕ kơ lê̆ tơdrong akŭm thoi lu đe mơnah mă lê̆ dang ei. Yua kơ dang ei wă jê̆ truh khei năr Yêsu Krist wă jur bơih. Na bơ̆n athei adrin pơlung băl gah tơdrong 'noh rai dêh. Hêbrơ chăl 10 trong 23 truh 25. Đơ̆ng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, lu bơ̆n đei pêng tơdrong hŏk iŏk wă kơ kĕ hlôi đơ̆ng dôm tơdrong pơlong lăng. Hơdrol hloh, athei pơwei jơhngơ̆m chang hmĕng đơ̆ng Kră Yang, yua kơ Sư jơ̆ 'lơ̆ng tơpăt. Mă 'bar, lu bơ̆n kăl kơ pơwei pơlung dih băl arih đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng pơm tơdrong 'lơ̆ng. Yua kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat tơgŭm bơ̆n kơjăp kơplah đei tơdrong pơlong lăng. Tuch luch, lu bơ̆n 'nĕ kơ achăng lê̆ tơdrong pơgơ̆p akŭm kơkuh, athei pơnam kơ akŭm păng pơlung dih băl lăm khul bơngai lui, mă loi hloh năr Kră Yang wă jê̆ jur bơih. Kơplah oei lăm dôm kơ năr anat anot, lu bơ̆n kăl kơ gơnang kơ Kră Yang hăm khul bơngai lui lu bơ̆n, wă khan akâu jăn Yang Yêsu Krist. Dôm kơ năr pơlong lăng wă kơ lu bơ̆n kơjăp lăm chang hơmĕng đơ̆ng Yang Yêsu Krist. Kơplah đei dôm tơdrong noh, lu bơ̆n gô wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang tơplih kơ weh ataih đơ̆ng Sư. Đei tơdrong anat anot gô tơgŭm lu bơ̆n 'bôh rơđah Kră Yang mă lu bơ̆n oei kơkuh noh bu. Anat anot kư̆m tơ'bôh kơ lu bơ̆n 'bôh tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Sư. Na kư̆m đơ̆ng tơdrong anat anot truh wă kơ khul bơngai lui đei 'nhao ôp rơgoh păng bơ̆ jang thoi kơ 'Bok Kei-Dei wă. Dang ei inh oei đei tơdrong arih anat anot yua kơ klo inh lôch bơih kơplah sơnăm inh oei mơlôh. Na dôm kơ tơdrong pơlong lăng inh đei mơn hlôi, inh đei hŏk pơhrăm iŏk jê̆ Kră Yang noh mă 'lơ̆ng hloh wă kơ hlôi đơ̆ng tơdrong arih anat anot. Inh kư̆m đêl mơn hlôi đơ̆ng đei tơdrong 'mêm Sư ăn kơ inh. Inh kư̆m đei 'bôh Kră Yang wei rong păng tŭk tơiung inh hlôi đơ̆ng hnam akŭm, đơ̆ng lu bơngai bơ̆ jang hơdai păng buăl juăt mă inh ưh kơ đei tơchĕng truh. Đei kơ lu năr pơm kơ bơ̆l hăl păng 'maih ngôi minh adrô̆. Na kơplah jơ noh inh đei mơn 'bôh inh kăl kơ hnam dơnŏ lăm khul bơngai lui lơ dêh tơpă. Lu bơ̆n ưh kơ đei pơjing wă kơ arih minh adrô̆ mă athei arih hăm Kră Yang păng bôl buăl. Lu bơ̆n kăl kơ khul lui păng khul lui kư̆m kăl kơ lu bơ̆n. Rim 'nu lăm lu bơ̆n Kră Yang ăn phara băl păng Sư krao iŏk lu bơ̆n athei yua dôm tơdrong đơ̆ng Sư ăn noh lăm tơdrong jang Sư. Thoi Môis kăl kơ Arôn păng Hur chĕp rôp ti sư kơplah Jôsuê hăm lu linh oei blah pơlei Amalek. Lĕch đơ̆ng Isiptơ chăl 17 trong 10 truh trong 13. Na kư̆m thoi noh, rim kơ anăn lăm akâu jăn Yang Yêsu đei tơdrong jang phara băl. Pŭn hiôk tơpă kơplah băt kơ lu bơ̆n đei hơdai lăm hnam dơnŏ 'Bok Kei-Dei. Kơplah jơ năr anat anot noh jơ̆ 'lơ̆ng hloh wă kơ lu bơ̆n jê̆ Kră Yang, kư̆m thoi kơ pơjing tơdrong pơgơ̆p hơdai hăm 'nhŏng mŏ oh lăm đon lui. Jơ̆ lơ bơngai gô hơdai pơlung tŭk tơiung lu bơ̆n. Bơtho Khôi Juăt chăl 4 trong 9 truh trong 12. Mă khan buăl oei tơ'bơ̆p tơdrong kiơ athei ling lang kơ 'blŏk 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla 'lơ̆ng tơpăt. Hơri So chăl 89 trong 5. Sư jơ̆ khêl pĕng găn ăn kơ buăl, jơ̆ ăn kơ buăl đei ư-ang păng ăn kơ buăl gơh ngơk kơ̆l. Hơri So chăl 3 trong 3. Na Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đei hơtă thoi âu: Kơplah lu bơ̆n ling lang kơ lăng tơ Sư, ăn jơhngơ̆m đon ling lang gơnang kơ Sư, mă khan tơdrong arih đei thoi yơ, lu bơ̆n oei đei jơhngơ̆m hiôk hian đơ̆ng Sư. Êsai chăl 26 trong 3. Yua kơ thoi noh, athei lui gơnang kơ Sư, yua kơ sĭt Kră Yang gô bơ̆ jang păng dŏng pơklaih buăl. Hơri So chăl 138 trong 7 păng 8. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih mă khan tơdrong arih đei lơ tơdrong anat anot, mă kon oei đei jơhngơ̆m chang hơmĕng kơjăp kơ Ih. Lăm kơplah năr pơmat tat, apinh pơwei kơjăp đon lui kon, tơgŭm kon huay kơ kơdŭn tơrŏng lăm tơdrong pơgơ̆p akŭm hơdai, mă oei hơdai lăm khul bơngai lui mă Ih dan bơih ăn kơ kon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Mă khan băt bơih kơ anat anot noh ngăl đei lăm tơdrong arih, na lu bơ̆n jơ̆ kon bơngai 'bônh dêh kơ gô pơ̆k huŏng lăm tơdrong pơhlŭ pơlung. Nơ̆r Kră Yang đei tơ'blŏk anat anot păng pơlong lăng, noh jơ̆ wă kơ lu bơ̆n mơn băt tơ'ngla lu bơ̆n oei kơkuh noh bu. Athei pơjao dôm kơ jơhngơ̆m rơdu tơrăn păng pŭ trăp ăn kơ Kră Yang. Apinh Sư pơthim ăn jơhngơ̆m pran ăn kơ buăl. Tơdah năr 'nâu buăl mơn kơ jơhngơ̆m rơdu păng gleh lap, athei năm ngôi tơ 'nhŏng mŏ oh đei đon lui lăm lu khul bơwei băl, wă kơ lu sư pơlung păng hơdai buăl. Tơplơ̆ dơ̆ng, dah buăl băt kơ bơngai bu noh oei đei tơblah băl dah đei jơhngơ̆m rơdu yua kơ tơdrong pơlong lăng, athei năm pơlung lu sư. Kư̆m hăm chih nơ̆r gơih dah krao pơma dơnuh hăm điện thoại dah 'măn jơ ngôi hơdai tŏ sĕt wă tŭk tơiung 'nhŏng mŏ oh jŭm dăr kơ lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.